How desperate are you for Jesus? How desperate are we for Jesus? I'm going to read a few scriptures non puken Mark chapter 5, poputa won verse 25. Ach sipwe anisikich won ei kapas eis, how desperate are we for Jesus? Verse 25, a apasa, iwe a wor emon fefin, a ani semwenin fefin mi fokkun watte non ukukun 12 ier. That is a very long time, 12 years. A fokkun riaffou ren chommong safei ra safeni. A pwan fangeno meinisin minne a wor ren faniten an epwe kuna pochokun, nge an samau a chok watteno. For 12 years, an samau mi chok watteno. A try to, sokkun safei. Aramas ra ngeni ar repwe safeni nge mi chok watteno. So you can imagine, 12 years, that is a long time. That is a long time. Nupwen ei fefin a rong usun porausen Jises, a feito me nesekurun nein ewe mwichen aramas o attapa ufan. Pun a ekieki non nenukan, are upwe chok attapa ufan, upwe pochokun sefan. Wow. So, the first, ika ei chapter mi affata ngenikich, nge ekkei aramas non ei fansoun re tapwei Jises Kraist. This crowd is so wesewesen chommong. Iwe, ei chapter e use ena kapas, ra chok etiepach. Ra chok fokkun etiepach ekkei aramas, shoulder to shoulder, ika me ar bodies, ra chok fokkun pachefengen ren ukukun, ifa ewe, chommongun aramas non ei fansoun. But this lady, ei fefin mi wor ren ei samau, mi wesewesen sinei, a rong stories after stories usun met Jises Kraist mi tongeni tufichin fori. Iwe ese chiwen ekieki, ese chiwen ekieki, she is so desperate for eu ngaseno epwe tori, nge a sinei nge only Jesus Christ, a rong usun porausen Jises Kraist, a sinei nge only Jesus Christ e tongeni an epwe pwan angasano non met ei mi nonnom non non ei fansoun. So what did she do? Ese pwan chiwen ekieki. She did not care about the crowd. She did not care about what was in the way. She did not care. Ese chiwen ekieki met mi nom in front of her. All she wants to do is attapa ufen Jises Kraist ewe, pun epwe tongeni ngaseno seni met ei mi nonnom non for 12 years. How desperate are we for Jesus? How desperate are we for Jesus? Are we desperate for Jesus, or are we lazy? Are we sleeping on the days that we should be searching for Jesus? Are we so sleepy all the time that we don't even have time for Jesus Christ? Is there a sense of urgency non manauach ach sipwe kutta Jises non ekkei fansoun? Is there a sense of urgency non nenukach me ekiekich non ach ekieki manauach nesoponon ei fonufan epwe tano? Is there a sokkun lifestyle, ika ena sokkun manau, ena sokkun ena fefin mi ani non ei fansoun? She was really, ifa ewe, ese pwan chiwen ekieki met mi nom non ei fansoun ren me mwan, a chok ekieki an epwe chok tori Jises Kraist. She just wanna go through the whole crowd. Ese pwan chiwen ekieki ion mi nonnom me who's in front of her. So the question is, ngenikich ikenai, how desperate are we for Jesus? Are kich mi usun ei fefin non an nuku nge epwe chok attapa ufen Jises Kraist iwe epwe tongeni kuna ngaseno? Are we desperate that much like she is? Because let me tell you something, ika pun ese wor ena sense of urgency non manauach, ika ese wor ena sokkun netip, ena sokkun nukunuk mi wor rech non ach sipwe kutta Kot iteiten ran, ren ach sipwe kutta Jises Kraist iteiten ran, non iotek, non anneani kapas, non having a relationship with him, non ach kechiw ngeni me sio ngeni, usun ena nukunuk mi wor ren ena nengin ika ena fefin non an kutta Jises non ei fansoun. Aramas ra chok etiepach nge ese ekieki. Sometimes sipwe nengeni ei nios. Sipwe nengeni ei nios pun mi tongeni wor sokkun mettoch mi nom in the way non ach kutta Jises Kraist ikenai. Mi tongeni fen pwan wor sokkun distractions. The crowd can be distractions. The crowd can be all kinds of stuff online. The crowd can be pisekin ei fonufan. The crowd can be a storm. Nge sipwe fokkun weweiti. Nge if we have this desperate need ach sipwe kuna ngaseno non Jises, if we want a mighty move of Jesus, to his mighty work, epwe start in our heart and soul. Non manauach an epwe ekkesiwini usuch ikenai. If we want a mighty move of God in our soul, an epwe start a fire within our heart, within our soul, within our spirit. Ach sipwe chok neno nesosor, ika neno when we wake up, and the very first thing e tonong non ach ekiek should be, Father God, mwareituk, kinisou ngonuk ren ei fansoun en mi pwan mut ngeni ika upwe tongeni pwan continue non ei ran ikenai. Mi wor ena sokkun netip mi wor ren ena fefin reo ikenai? Ena fefin a chok fakkun mochen epwe chok go through, ese pwan chiwen ekieki. She does not care about what was in front of her. She just wants to go through, an epwe tongeni tori Jesus Christ. All those things that was, those people at that time, ese pwan chiwen ekieki. We should have that kind of heart for Jesus when we search for him. We should have that kind of, ifa ewe, netip me mochen ach sipwe tongeni tori Jesus Christ. Ach ena sokkun desire to search for God. Iwe nupwen Jesus Christ epwe kuna ena netip usun an kuna netipen na fefin, nupwen Jesus Christ epwe kuna netipach pwe mi usun na fefin, iwe epwe pwan apasa ena ititin poraus. I will read it. Era, pun a ekieki non nenukan, are upwe chok atapa ufan upwe pochokunsefan. Iwe non ewe chok atun a atapa ufen Jises, an ewe samau a kouno. Iwe a mefi non inisin pwe a chikar seni ewe samau. Non ewe chok atun, iei, non ewe chok atun Jises a mefi pwe och manaman a tou seni, iei minne a sap ngeni ekkewe mwichen aramas o a eisinir, io we a atapa ufei? Oh, we have to have that kind of, ifa ewe, desire that when we are searching for Jesus, and that with that kind of heart and desire, non ach kutta Jesus, that Jesus will actually say, Inani, ionan, ionan a kuttaei nesosor ren ena sokkun netip mi wesesen wenechar? O inani pwan emon na a fakkun kuttaei nekunion, non an kuttaei non iotek me anneani ai kapas nge mi fakkun seni unusen nenukan non an mochen pun epwe kunaei. Iwe nupwen a kuna ekkana sokkun netip non netipen aramas non ar kutta i, iwe epwe tongeni pwan ina sokkun non an epwe kunsefan, iwe, who was that? Who was that touched me? Who was that was calling out for me? Who was that was crying out for me? Non ar mour, ika non ar iotek me non ar epwe mour. Who was that crying out for me? Non ar iotek me non ar epwe anneani an kapas. Who is that? Oh yes, okay. I will make a mighty move in your heart and in your soul. Kopwe mefi pun that is the only thing that emon tongeni fori, a supernatural work in your heart, that you will know that it is me and I heard your prayer. Sipwe fakkun have that kind of desire, ena sokkun heart on fire, non ach kutta Jesus Christ. Nothing will stop us, even though there is a lot of things in the way. Usun ei fefin, there was a lot of people, the crowd was so many. Iwe nge she found a way, she found a way that an go through the whole crowd. Iwe kich ikenai, kich ikenai, met, are we searching for God like that? With that kind of passion, with that kind of desire, with that kind of heart, nge mi sinei ika only Jesus a eni enikin meso? Or are we too tired? Are we too lazy? We should rebuke the spirit of laziness in the mighty name of Jesus. Su seni. We should rebuke the spirit of chipwang, the spirit of meruru in the mighty name of Jesus. Su seni. Pun epwe wor ena sokkun desire and heart that is on fire non an kutta Kot. Paipen a apasa, nge ion a kukkuttaei epwe kunaei. So, Kot ese tongeni an epwe mwaken non an epwe apasa ekkan ititin poraus. Nupwen sipwe fakkun kutta Kot ren unusen nenukach, iwe sipwe kuna i, pun ina met Paipen a apasa. That lady, a fakkun kutta Jises, an epwe tori Jises, ese pwan chiwen ekieki met mi nom in front of her, a chok ekieki an epwe atapa i, pun nupwen epwe atapa i, iwe i epwe kuna ngaseno, epwe kuna ngaseno seni met ei mi nonnom non for 12 years. Oh. I will continue. Noun kewe chon kaeo ra ponueni, ka fen kuna ekkewe aramas mi etiepach ngonuk, nge pwata ka eis io we a atapaei? Iwe, Jises a nennefein pwe epwe kuna io we a fori ei. Nge ewe fefin a sinei minne a fis ngeni, a feito o fotoposuk arun pechen Jises fan chechech me nuokus. Iwe a pwari ngeni Jises meinisin minne a fis. Iwe Jises a ureni, Nei fefin, om nukunuk a apochokunokota. Kopwe feino fan kinamwe pwe ka chikar seni om samau. Om nukunuk a apochokunokota. Praise the Lord. Praise the Lord. Ika pun sipwe search for Jesus with all of our hearts and soul and mind, and ukukun ach pochokun, non ach nukunuk me kutta Jises in that kind of fashion, non an give her all, sipwe pwan give Unusen kich non ach kutta Kot non iotek. Iwe Jesus epwe tongeni pwan recognize-ini kich non ei crowd mi chommong non ei fonufan. There are so many people in the world today. Nge some are just following Jesus, nge ese wor ena sokkun sense of, ifa we, ena sokkun desire mi wesesen seni unusen netipan. They're just following the crowd. All these people are just following Jesus. Maybe they don't even know why they're following him. They just wanna see miracles, maybe. They just wanna see signs and wonders. They just wanna see what he can do. Nge ese wor ena sokkun netip mi wesesen on fire. Pwe nupwen a nan echikara ena fefin, iwe what did she do? She fall on her knees. Chechech me nuokus Kot. A worship. When somebody fall on their knees, they're in a position to worship. They are in a position to worship-ini ei Kot mi unusen pin, mi unusen manaman, and that's exactly what she did. Turutiw non an nuokusuti Kot, non an nuokusuti met mi sinei nge only he can do, non an worship, non an nukunuk Jesus Christ a ereni nge a chikar. Om nukunuk a chikarok, a apochokunokota. Oh, my brothers and sisters, ika pwe sipwe search for Jesus this way, with this kind of heart, with this kind of passion, with this kind of fire in our heart, with this kind of desire, non ach sipwe kuna Jesus, non ach kutta i. The Bible said, nge ion mi kutta Kot epwe kuna Kot. Iwe nupwen sipwe kutta i with this kind of passion, non ach nukunuk, pun i chok a tongeni epwe angasakichino. Iwe ena Paipen era, kapasen Kot era, om nukunuk a apochokunokota. So if you have seen this video, nge en mi nom non sokkun riaffou, en mi nom non sokkun samau, en mi nom non sokkun metekitekin non inisum, nge you've tried all kinds of medicine usun ena fefin, you've tried all kinds of safei non ei fonufan usun ena fefin for 12 years. Nge ewe semwen mi chok nonnom reom, ewe semwen ese mano, e ka chok mano ekis iwe pwan niwin sefanito, I encourage you, ren manamanen me tufichin Kot, kutta Jesus ren en sokkun nukunuk ena fefin. Iwe en kopwe pwan receive-ini ei manamanen healing in Jesus' name. Oh, praise the Lord. Yes, kapasen Kot ese tongeni an epwe mwaken. I encourage you to reach out ngeni Jesus Christ this way. You know, I'm gonna share a testimony before I end. Every year, every year, ngang ika soun, nupwen chok an aua tori, use chechemeni meni ier aua tori ei, every year, ika every summer, iwe ka tori ei allergies. Iwe, it's not a season that I look forward to. It's not a season that I look forward to. E ka karoto iwe, oh man, I'm gonna get that thing I don't like. Iwe, I was listening to a preacher, e afanafan won online, e afanafan won Jesus Christ is the healer. Ika Jesus Christ, chon angasano aramas seni ar samau. Iwe he was preaching, he was preaching, he was so passionate about it. It was sermon and share about Jesus, and he said something that touched me so bad and convict me so bad in my spirit that I did something. Yeah. E fos usun Jesus Christ, nupwen a nan won fonufan, iwe nupwen a nan fori an ministry, nupwen a nan afanafan, iwe a kan wes me afanafan, iwe a kan heal people, a kan, ifa we, set people free seni sokkun samau, a kan cast out demons. Iwe nupwen a nan preach won ena, iwe a era nge, if Jesus was doing that, why do you think Jesus was healing people from their sickness? It's because Jesus doesn't like people to be sick. Jesus doesn't want people to be sick. Iwe, I was getting ready to... I had water in my hand. Iwe, fou safei non pei. I was about to drink that medicine. I was about to drink it down with my water. Nge nupwen fen pwan seri an ena we a nan afanafan won on my phone, I put it on speaker, put it loud, and I was listening to it, and I had a cup full of water and my medicine, getting ready to drink it in the morning. When he was preaching that, I was so convicted. I said, "Lord Jesus, oh, sorry." I throw that medicine in the garbage. You have to go to your correct news, but you, you safei. Yeah, it was just a convicted, because Jesus Christ is my Lord and my Savior. And that medicine that I was about to drink, era nge, ika pwe ngang upwe skip eu ran, because it was just a 1 day safei ngang upwe every day. If I skip 1 day, 2 day, 3 days, ngang upwe pwan start all over again, ngang upwe get all the symptoms, ika ekkewe minen allergies, semwenin sefan. But I skipped it. Now it's gonna be on my fourth day. Ngang use chiwen un ekkei safei. And guess what? Just that day when I declare it, ngang ua fakkun nuku non met ewe ua aneani afanafan, fen pwan convicted non manauei, iwe ua moneno ekkewe safei non na trash can. Use chiwen unumir tori ikenai, iei pwe on the fourth day, tori iei ese niwin sefan ei, ifa we, allergies. Tori iei ese niwin sefan ena samau non mesei, non pwoti, use chiwen mwesi, mor ika, ifa we, mwesi ren ena sokkun samau every year. In the name of Jesus, a tufich an epwe su seni ena. Ngang wesewesen waneno ekkewe safei non ena trash can, iwe ua chok attapa ikei, and I just declared it in the name of Jesus. As that man I was listening to online, he was preaching, and I prayed with him as well when he was praying for healing. I also prayed along with him, and I just touched over here like this, and I said, "In the mighty name of Jesus, I declared myself today healed. In the mighty name of Jesus, I declared myself today healed seni allergies. I declared it in the name of Jesus." Iwe, until today, I skipped 4 days, nge chon un safei, they're not supposed to skip one day. Pwe nupwen re skip one day, iwe ena semwen epwe niwin sefaniti, but I skipped 4 days without those pills. I throw them all in the trash. Tori iei ese niwin sefan ena samau. Why? Because there is power in the name of Jesus. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. That's the testimony I wanna pachengeni usun met ei ka wan nani non ei puk. You have to have that kind of desire usun met ei fefin mi samau for 12 years. For 12 years she was sick. Nge Jesus Christ, an nukunuk non Jesus Christ a fakkun set her free. An nukunuk non Jesus Christ, ach nukunuk non Jesus Christ a tongeni do more than heal you from the sick. A tongeni save-inuk seni ewe hellfire nesoponon ei fonufan. A tongeni an epwe save-inuk seni feiengau esemuch non ewe ekkei ngeni manau esemuch. Ika pwe sipwe fakkun ani ei sokkun nukunuk non Jesus Christ. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Kinisou, mwareiti Kot. If you have been touched by this kapasen Kot nepwinei ika non ei ran ikenai, I encourage you, I encourage you. Ika pwe en mi pwan samau, mi wor och sokkun samau reom mi pwan more than fite maram ika fen ier mi nonnom reom. Just declare it in the name of Jesus today. Say, declare and rebuke that sickness in the name of Jesus. Nge ereni nge epwe tou sonuk in the name of Jesus ikenai. Iwe en kopwe heal. En kopwe manau seni ena samau ika ena situation en mi nonnom non, ena riaffou en mi nonnom non ikenai. Declare it. Claim it in the name of Jesus. Command it. Pun epwe tou sonuk in the name of Jesus. Iwe en kopwe kuna ngaseno seni. Praise the Lord. Praise the Lord. Mwareituk Kot, mwareituk Kot. Semei, I praise you and I thank you. Mwareituk Semei Kot non nang. Ese mochen met ei ka ua share nepwinei, ika pwe epwe wor aramas repwe kuna ei video, Father, I pray in the mighty name of Jesus, nge repwe receive a blessing. Repwe receive ei sokkun nukunuk mi wesesen watte, watte seni nom. Iwe repwe kuttok ren unusen nenuker me ekiekir, ar nukunuk epwe fakkun nununo seni nom. Iwe repwe receive-ini ei sokkun tufich, only your sokkun manaman me tufich. Om kapas epwe set them free. Om tufich epwe set them free. Ar nukunuk epwe continue non en. O Kot, nge esap non ei fonufan me tufichin ei fonufan, nge om tufich me om manaman. In the mighty name of Jesus, I pray. I pray in the mighty name of Jesus. Ion mi katon ei video, may you be healed in the mighty name of Jesus. Ren om kutta i, non om nukunuk non i. In the name of Jesus, I pray. Amen. Kinisou, sopwot chok.